Kiambote kieno mpangi zame. Mono mpangi eno. Diantete tuna mu ntangu mosi ya mpasi. Ntangu ya mayela mabwidi mu nza. Matukidi kuna China. Mezidi ku nsi za Europa. Wau mayela momo mena kulumuka tiyo kuna nsi zeto za Afrika. Muna diodio, mpangi zame, ndombele vo twakala ye ngangu, twakala ye ntona, twazaya okuditanina, twazaya okudisosela aweyi tufwete katukila muna mpasi zozo. Kuma mpasi zozo yantikidi kuna China, zivondele ndonga wantu, zizidi ku Italia, zinavonda ndonga wantu, zizidi kwaku França, zinavonda ndonga wantu, zinakwenda mu nsi ye nsi, kuna Espanha, zinavonda ndonga wantu, e pe mu nsi ye nsi za kwaku Europa, ndonga wantu itamana va kondwa o luzingu. Wau o giela koko, twasambidi ngieto awonsono, mpasi vo kekwendi ku nsi zeto za Afrika ko. E tusidi wau yeto wantu, mwa mu kati kwa zinzo twina. Twavabindwa mu kati kwa zinzo, ke tulensa vaika ku mbazi ko. Kuma nki, o ku mbazi, o monana yo nkwaku muntu, mpasi, giela kutamwangana, nga leko kimosi kina vo, vo vana koko muntu e mbote, vo kala kaka vana vino muntu kakosodidi, savo o giela koko obakidi ko. Muna diodio tumene vakangwa mu zinzo, tuna nga ziprisioneiro, mwa mu kati kwa zinzo zeto. Wau, e ngindu zozo, muna gindula yingi kwa yingi kuna nsi za Afrika, mpasi, kuma nki kuna Afrika, o wantu bevava ngo dia, lumbu kie. Savo ekele muna shoko teka, muna nkokolo bakidi kio kedia. Wau, tukotele mu ntangu a mpasi, o giela koko kuyantikidi o kota muna nsi zeto. Muna diodio mpangi zame, tukala ye ngangu, tukuditanina, mpasi vo, o giela koko kukoti mu kati kwa familia zeto ko. Tusukulanga o moko ntangu zawonsono, una saboni. Ke sukula o moko, una usukulwa nkovo bakidi longa diodio. Yeno awonsono, loko zamana basukula o moko, mu kati kwa longa diodio. Imbosi lusimba o lukulo na dientwadi. Kwa kuna kainisa giela. Vo sukula o moko, tiamuna o maza muna muntu, mpasi vo, una sukula o moko maza mena kwenda fulu kiankaka. E pe, ntangu zawonsono, toma kuditanina, kukadi twadi yo nkwaku ko va mbela. Mpasi vo, kalendi kuvana o giela, vo o giela déjà kabakidi. Savo tukuditanina. Tuyambula e nzo za nkutakani. Zina vo ziconcerto za miziki, zifulu ya ndonga wantu, nzo za Nzambi, tufwete zo giambula. O uso watuna wau yeto koko Afrique, tugindula nkovo muna sambu, nsambi ngiele muna nzo za Nzambi, mawonso maviokele. Neti e lumbu yawonsono tutavwa. Kovo, e corona, tunalanda koko Congo Democrática, yo ku nsi zankaka. E corona, tuzikisi yo muna nkumbu a Yesu, tuvondele yo muna nkumbu a Yesu. Kansi tuzayanga vo, e Nzambi untanina, nge mosi mpe uditanina. E Nzambi untanina, nge mosi mpe untanina. Wau, ke tulensa kwenda kudituba vana fulu yankaka ko, vana fulu kina kia ndonga ko, una mabundu, una zigreja, kuma nki o Nzambi katutanina. O kwa kuna, se kwenda sosa giela. Savo tukeba. Tuna ye nlongo mieto akaka zeto bakutusisila. E nlongo mita sadisa e giela koko, i chloroquine yovo kininu. Ita sadisa o giela koko vo kuyantikidi. Wau, muna nsadisilu zo beta sadisila, oyeto mpe ke tuna yau ke kininu yoyo yovo chloroquine zozo, nze ko vo se zavila muna zi farmácia. Kuma oyeto kwaku tusidi mpila una kwenda muna farmácia, una lombe kininu, ke bekuvana ko kuma ke ina diaka ko. Una lombe máscara, sa zakangile zizi. Mpasi vo muntu okosodi, ometeke mendi kwa nkwandi ko. Ezozo máscara, ele ko yo yavwatila mpasi yafuka o nzunu yo nwa, ke ina diaka ko muna zi farmácia. Sa vo ntete sumba yo kaka, vo vazevo o giela déjà uso tagela. Wau ele ko yo mpe nanga kuna Afrika si yakala vo ya mpasi, ke imoneka diaka ko. Wau tukuditanina, tuhasi vo twakala vo, e kwenda kiyingi, kala ye ngangu, kala yo zaya kuditanina nge mosi, kuma ki Nzambi untanina, nge mosi mpe kuditanina. Kwendi fulu kina kia ndonga ko. Kwendi diaka mu nzo Nzambi ko muna ntangu yayi, mpasi vo o giela kiku transmettre na mpamba mpamba ko. Ke lulandi yo wantu ye mapastor meta kuluka ko. Lwiza kwaku kuna tusambila mpasi vo tudi una, no. O Nzambi wakutuvana e ngangu. E ngangu kavana kwa muntu. E nitu a muntu i dibundu, e nitu a muntu i Nzambi. Sa vo Nzambi muna kati kwa yeto. Sa vo tuna ye ngangu zo za sa ko vo tuna baka, edi una vangila dio dinkotese muna mbi. Edi una vangila dio lenda vonda e zingu kiame. Edi una vangila dio ngenda kudikotesa muna kati kwa muna zigreja, kuna ulolo wa wantu, ndenda vana o giela kwaku ngina kwa wantu ayingi. Sa vo ngangu zozo yeto wantu muna ntu mieto tuna zau. Sa vo tukeba, mpasi vo twalenda kuditanina. Wau muna chloroquine zo zitina vo nlongo mia inki mimoneka ko. Oyeto tuna ye nlongo mieto mia kisi nsi. O malulu. O malulu i chloroquine kwandi, o malulu. O malulu i chloroquine. E futwa i nlongo mimosi mikutusadisanga vo febre yovo giela kwa ntu na kia nitu mpasi yovo paludismo, e futwa, wele okotele muna futwa, babakidi titi yayingi, ambuta za wantu bazeye una bevangilanga, okotesa, ofukwisi yo, okudibakidi e vunga, okuditudidi, okudifukididi muna nsi a vunga ye nzungu aku yaina, o mwisi wauna wawonsono se wavaikanga, vapor yayi muna kati kwa nzungu, i wauna ukusadisa kina obaka vo e nitu awonso ibakidi, ivaikidi e kiufuta, se wamona okitukidi mbote. I giela oku akutuna kwa mu ntangu yayi. Yeto kuna Afrika ke tuna possibilidade zayingi ko za nlongo, ke tuna possibilidade zayingi ko muna ndilu, muna nki, muna kala fulu kimosi. Sa vo tuzaya kuditanina, tukala ye ndekwa, aweyi mfwete kala vo diambu dina, mpasi vo yatanina e família ame. Muna diodio, kina muna mayingi ko muna kuluvovesa mpangi zame, tukala kintwadi, e tutavangile mpila wowo, tuna sambila kwa Nzambi a Mpungu Tulendo, ndo wavanga o ntoto yo zulu, mpe wavanga leko yawonsono. Ndio una vo nge yo mono watuvana e ngangu ye ntona, mpasi vo twazaya o kudivavila, twazaya o kudilunda, twazaya o kudikenga. Muna diodio, i vava mfokolwele. Tukala ye ngolo, tukala kintwadi muna sambu, tukala kintwadi muna moma wonsono o luyalu keta kutuvovesa, mpasi vo twavangila mo, twalanda mo, muna lenda o tula e makanda meto kuna nsi a mave. Ingeta. Ntondele.